कोन्या जाए, पैसा दिख जाओ, घसड़ देसी, बैठ जी। मन्ने ना लिए पीसे। ए भाई, तन्ने कुण कह रह्यो से? मैं तो बूढ़ियां ने कह रह्यो। अच्छा। कहिए। ए भाई, थे कठे रह्या करो? मैं? दिल्ली। दिल्ली? हाँ। ए भाई, पैदल आई से के? ना, गाड़ी लेके आई सी। ए, रात चौकी, बजा दे रे ताली मुनिया। लेकिन भाई, थाने बेरो से आज कंडे आ रहे छा? मन्ने? हाँ जी। हाँ जी, बेरा है। नीमड़ी वाळा बाबा। बाबा, भाई, बड़ी अच्छी बात है, हमारी बहन जी ने बहुत बढ़िया बात है, जोरदार ताली बजाओ भाई। क्या बात है। ने कई कई माँ बहन तो बहन जी बोळी चालाक हुई सी। कैसे? फूकला दिवाण खातर टाबरियां ने लियाई सी। अच्छा। और के, अरे कई कई माँ बहन तो बेरो से कइयां की बैठी सी? कइयां? ए बीरा, प्रसाद मिलेगो, छोटणियां ने भी गोदी में ले लियो सी। कई कई तो बोळी प्रसाद की भूखी आई, लेकिन बीरा बाबा को प्रसाद वा लुगाई अर वो मोट्यार ले जाए कि किस्मत में व्है से, हैं? साची बात से ना। लेकिन छम्मा जी। जी। थे अइयां बताओ, यो लाल माथो अर या बिंदी लगा रखे, मतलब जाणो छो कोई? जाणूं सूं। बिंदी सुहाग की निशानी होती है। सुहाग की निशानी? और? अरे माँ बहना का नी पूछो, सुहाग की निशानी से के? हाँ जी, होती है ना। ये बिंदी, सिंदूर, ये मंगलसूत्र, बिछवे, ये सुहाग की निशानी होती है। ए भगवान, माँ बैणो, बात सांची कहूंगो, बाबा का दरबार पे खड़े सो, अतिथि जी गैल ने बैठा सी, फोटो बणा देंगा, जेल में दुवा देंगा। कौन दे रहे से? काका, एक काम मोट्यारी तुसा, नहीं तो सब बीरबानियां ने दे दे जाई सी। हमारे अंकल जी 51 रुपए नहीं, 501 रुपए दिए, बार बार धन्यवाद अंकल जी, बाकी का दे दिए, फिर सुबेरे चले जाऊंगा हम। और मैडम जी। जी। थे न्यू कह रहे सो बिंदी म्हारा सुहाग की निशानी होती है। ए भगवान, मैं शमशेर सरपंच का बाथरूम में मुंडो धोबा खातर बड़्यो तो सरपंचनी ने बाथरूम में सुहाग की लाइन ही लाइन लगा राखी। नू कहेंगी बापकणा उरा ही धर्यो था। अर दिवाळी को अर होळी को बढ़िया त्योहार आओ, जे बांस की बहारी ले लेंगी, एक पाणी की नळकी अर अइयां बवाएंगी, जा नपूता, 10 रुपया में नयो ल्याऊंगी टीकियां को पत्तो। लेकिन या कोए सुहाग की निशानी ना से। यो देख। तेरी द्याऊं, राम करे तू लांबो ही रहे। और मैडम जी, लाल माथो? ये पति की लंबी उम्र के लिए होता है। पति की? लंबी उम्र के लिए। अगर मांग भरना सी पति की लंबी उम्र हो तो एने के मेरली माँ जाबा दे से, मांग भर भर बापकणा ने उरै राखेगी नीमड़ी आळा कहे। बहन जी। जी। ये आपके दिमाग में गलत फितूर है। मांग भरने से पति की लंबी उम्र नहीं होती। अच्छा। अगर नूई पति की लंबी उम्र व्है से तो एक काम करो। के? रेवाड़ी शहर कने लागे से इंडे, उंडे जाओ अर 5 किलो रोळी ल्याओ। फेर? उने गाढ़ी गाढ़ी बाल्टी में घोळ ल्यो अर पाली गांव का बीसेक रंडवां का नाम की लगा ल्यो, उनकी भी उम्र बढ़ जाएगी। हम तो एक की लगाते हैं बस। ये पतिव्रता नार है। और? लेकिन मांग भरने से माँ बहनों, कदे राजी व्है रहे हो, मांग भरना सी पति की लंबी उम्र व्है से। और अतिथि जी, कदे थे भी राजी व्है रहे हो, म्हारा काळिया की मम्मी मांग भरे से। लेकिन मांग भरना सी मेरे अंकल जी, पति की लंबी उम्र नहीं होती, एक पहचान बणाई गई से। माँ बैणो, अगर नूई पति की लंबी उम्र व्है से तो ब्यावणी तो मुट्ठी की मुट्ठी ढोळी सी, उन्हें के जाबा दी सी। लेकिन उस्तादो, मांग भरना सी पति, काका कमेटी वाळा टोपला आळा, मेरी माँ झूठी मांग भरे से, सांची कोन्या भरे। क्यों? अरे पिछली करवा चौथ ने एक बीरबानी मांग भरबा लाग री, ड्रेसिंग आगे खड़ी, बेरो से के कह री? के कह री? बेरो ना बापकणा को कब पेंडो छूटेगो, तारोक की डर से। लेकिन मांग भरना सी छम्मा जी, पति की लंबी उम्र कोन्या होती। अच्छा। अगर बात सांची लागे तो ताळी बजा दियो, माँ बैणो थे भी ताळी बजा दियो। आज तक नू ही मांग भर रहो सो, अर थे भी ताळी बजा दिया करो। अरे डट, मेरा ठणे हूँ, डट। लेकिन मांग भरना सी छम्मा जी, पति की लंबी उम्र नहीं होती, ये एक पहचान बनाई गई। अगर बात सांची लागे तो ताळी बजा दियो। मांग भरने से बेरो पाट जाए के कि यो प्लाट बिक चुक्यो। अच्छा। बोल बाबा नीमड़ी वाले की जय। बोल सच्चे दरबार की जय।